Va zburãm pi limbili a oaminjlor sh-a anghilor, shi s-nu aveam vreari, va s-eram faptã ca un bãcãr, asunãtoari icã ca un tsimbal tsi agudeashti. Macã va aveam darea a prufitsiiljei shi s-cunushteam tuti mistirili sh-tutã shtiintsa, sh-ma s-aveam tutã pistea ca s-mutam muntsãlj di loc. Ma s-nu aveam vreari, atumtsea nu eram tsiva. Sh-macã va u mpãrtsam tutã avearea a mea, sh-macã va lu dãdeam truplu a meu tra s-mi alãvdam, macã nu va aveam vreari, nu va nj-axizea tsiva. Vrearea ari arãvdari, easti bunã, nu ari zilii. Vrearea nu s-alavdã, nu s-pirifãnseashti, nu s-aspuni nitinjisitã, nu caftã a ljei, nu s-nivriseashti agonjea, nu lugurseashti arãulu, nu s-hãrseashti di nindriptatea. Ma s-hãrseashti di alihea. Tuti li anvãleashti, tuti li pistipseashti, tuti li nãdãeashti sh-tuti li aravdã. Vrearea pute nu cadi nghios, ma macari prufitsii, ea va s-bitiseascã, macari limbi, eali va pãpseascã, macari shtiintsa, ea va s-afãniseascã. Cã noi cunushtem putsãn sh-prufitipsim putsãn, ma cãndu s-yinã atsea cã easti perfectã, atsea tsi easti partsialã va s-bitiseascã. Cãndu eram cilimean, zburam ca cilimean, minduiam ca cilimean, giudicam ca cilimean, ghini ma cãndu mi feciu bãrbat, s-bitisirã atseali njicuramili. Cã tora videm ca pritu nã videalã nicuratã, ma atumtsea va li videm tuti tu oclji. Tora cunoscu putsãn, ma atumtsea va cunoscu ntreg, ashã di cum escu cunuscut.